Lès diès, d'après Verlaine. Batus, mins nin drèssîs, mètus a l'uch, r'muwants. Zèls, maugré lès lwès da l'ome èt sès mansnadjes, n'ont rin lèyî tchêr, lès dwèts sèrés pa l' pwintadje, tchû dès fusiks. Lès voci riv'nus, ûrlants. Lès colotus nûléyes dins l' ciél todi candjant sont lès fumêres dès pîds d' sèrîs d' l'èvoladje. Èt l' tonwâre, pètant au truviè dès nûwâdjes, n'èst qui l' rôlant brût d'au lon, leû vî rèsse dins l' niant. Sone èt l' vint vole, leû révole conte l'ome, leû èwaré vincu, co todi mau r'mètu d'ène téle bate èt d' lès vôy asteûre tot dismètus. Do Coran, dès Védas èt do Deutéronome, pètés foû di tos lès dogmes, foû d' zèls, tos lès diès rarivenut po s' bate. Vos v'la prév'nus, tronnez !